Дердибишда дердёб гъу, дявъа. Гъу йизда дюньел уль авхуна бала, дявъан чиз хъавшуна бала. Едис чуке хабар дена, кӀарни литехъа савъуна бала. Дявъехъа вуккуна йизда бала, литехъа савъу хъабна бала. Един джан гёхьан, ёткунин вахъа, ай йизда миджагна бала. ЙикӀрыни идяке гъу бала, тӀабалявъини хъызда хабала, нини диярылне гъу бала, дюньеке пай девкана бала. Къидеджен са едикӀле аджи балайн, дюньен дявъан чиз хъавшуни. Гьиджо писин дое дявъа, дюньелхъа неъас гъу сала товка. Едяшин джанмы ёхкана ин балабы, истагъашин улаппы хъицӀара ин игитер, ватаныс джан гьивойн эскерар, гьаммаше джаванба авхуйн инсанар. Девхьена дюньел гъу, дявъа. КӀарынна гийим алявъин едар, гяшен ушагъар, балабы, чоджар, даккар тӀабаляъан инсанар. Дердибишда гъу дердёб, ай дявъа. الوطن راح شهيدا في يوم غادر والقلب ما زال